Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رب اشرح لي صدري، أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. بسم الله الرحمن الرحيم. Orang belajar kepadanya adab yang tiga, pada dirinya dan ustadznya dan kolega. Adapun adab pada dirinya banyak sekali, satu-satu aku sebut agar mengerti. Jadi, muta'allim, jema si menuntut ilmu, turah ara tulu prinsip adab wan jiwa. Adapun prinsip yang pertama yaitu turah ara adab ari jiwa rohani penuntut ilmu tersebut. Si kedue, turah ara adab urum guru. Si ketige, turah ara adab urum sesama kerabat. Adapun adab urum wan jiwa murid tersebut, oya dele anak beri. Yang pertama, meninggalkan ujub pada diri, harus mengingat nikmat padanya Allah yang beri. Bukanlah pandai juga pintar dari diri, malahan dia anugerah Allah yang diberi. Adab si pertama, suderengku bewene, turah kite taringen sifat ujub. Kune sifat ujub? Yaitu sifat takjub terhadap diri sendiri, sifat bangga terhadap diri sendiri, bangga terhadap kepandaian sendiri. Oya gere nguk. Karena hana? Karena sifat ujub, iri, dengki mujadi penghalang bagi ilmu mayo wan ni dede. Mututup pintu ate te, suderengku, urum sifat ujub tersebut. Kune keta? Oya kati kite turah kite inget nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kune kite inget? Pane kite, ilmu si kite miliki, oya bewene anugerah ari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nume ari pribadi te, tetapi bewene ari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita makhluk lemah, tidak berdaya, tidak kuat, sedikit pun tidak kuasa. Kalau tidak Allah anugerah kepada kita, suatu nikmat pun pada kita tidak ada. Hana kene wan kiteb ni? Gere nguk kite sifat ujub, gere nguk kite sombong. Karena hana? Karena kite ni makhluk lemah, makhluk tak berdaya kene, gere kuet kene, gere ara kuasa. Nikmat mata nguk kite munengon, anugerah Allah. Nikmat delah nguk mugerak, nguk murasa, nguk nyecep, nikmat Allah. Ike nume karena anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyung ni gere pas bekesah. Bibir ni gere pas mututup, delah ni gere pas begerak. Oya kati penting kite syukuri nikmat Allah. Gere nguk ara rasa sombong, congkak, ujub, iri, dengki. Sifat kedua pada murid harus mengerti, sifat tawadu dalam hati merendah diri. Ilmu tak datang pada orang membangga diri, bagai air bah tidak naik tempat yang tinggi. Jadi sifat si kedue, si turah ara wan diri pribadi muta'allim, ialah sifat tawadu. Sifat merendahkan diri, turah ara wan diri pribadi te. Hana kati? Karena ilmu gere mayo ku dede ni jema si gere musifat tawadu. Oya kati, ibaraten penuntut ni lagu wih, ilmu ni lagu wih. Ike wih, suderengku si berbahagia, gere pas mujaril ku bur. Ku tuyuh mujaril wih. Oya kati, kite turah rendah diri. Ike kite rendah diri, mayo ilmu ku atas kite, lagu mujaril ni wih ari bur ku tuyuh. Yang ketiga, sifat jujur, wahai saudara, selalu benar setiap waktu dalam bicara, supaya dia dicintai oleh kawan, dipercaya kepada dia semua urusan. Nge kene pepatah Arab, "من قل صدقه قل صديقه." Sahan-sahan si tikik we jujure, maka tikik ponge. Hana kati? Karena mosop percaya ni pong te ken kite, mosop rasa cinta ni sudere te ken kite. Gara-gara hana? Gara-gara gere ara sifat jujur, gara-gara pecogah, pengkhianat. Oya gere nguk, karena kite ya, bahaya seperti itu. Menghancurkan keluarga, menghancurkan hubungan sesama muslim. Gere jeroh ikatan silaturahmi te ike ara sifat gere jujur wa. Jadi ini mulo si kami sawahen. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.